ສະບາຍດີ. ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຈາກຝັ່ງລາວ, ຝັ່ງໄທ ແລະ ຕ່າງປະເທດ. ມື້ນີ້ສາວບຸພາກໍມານຳເນາະພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດທຸກທ່ານເດີ. ແຕ່ວ່າສາວບຸພານະບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໜ້າກ້ອງເນາະພີ່ນ້ອງ, ຢູ່ຫຼັງກ້ອງ ພໍດີເປັນມືກ້ອງໃຫ້ນ້ອງໆເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິມາຖາມຄວາມຮູ້ສຶກຂອງນ້ອງໆເນາະ ທີ່ວ່າຊິໄດ້ໄປທ່ຽວມຸກດາຫານນະ ເປັນແນວໃດເນາະ? ກະນ້ອງນ້ຳຝົນເນາະ ກະຮູ້ສຶກດີໃຈ ແລະ ກະຮູ້ສຶກຕື່ນເຕັ້ນເນາະ ທີ່ແບບເຫັນສິ່ງສວຍງາມເນາະ. ນ້ອງວາດເດ້ຊະ? ນ້ອງວາດກໍຮູ້ສຶກດີໃຈເນາະ ທີ່ໄດ້ໄປທ່ຽວມຸກດາຫານ. ກະນ້ອງວາດກໍເຄີຍໄປຄັ້ງແລກເນາະ ກໍມີສິ່ງສວຍງາມຫຼາຍມາກມາຍເນາະ. ແບບເຫັນອີ່ຫຍັງແດ່ທີ່ແບບວ່າສວຍແບບສະດຸດຕາເລີຍນ້ອງ? ກະນ້ອງນ້ຳຝົນກະເຫັນແບບອັນແມ່ນ້ຳໂຂງເນາະ ແລ້ວກະເຫັນແບບເປັນຕຶກເປັນຕຶກເນາະ ແລ້ວກະເຫັນພະຍານາກເນາະ ກະແບບບິກເຊ ບິກຊີເນາະ ກະຕ້ອງກາບຂໍອະໄພເນາະ ເພາະວ່າພີ່ກີ້ນີ້ບິກຊີເນາະ ກະເຂົ້າໄປກະຫຼູເນາະ ພີ່ FC ກະສວຍງາມເນາະ. ຄືກັນຢູ່ບໍ່ກັບມິນິມາດບ້ານເຮົາ ຄືບໍ່? ບໍ່ ອັນຢູ່ບິກເຊຫຼູກວ່າເນາະ. ນ້ອງວາດເດ້ຊະ ເຫັນຫຍັງແບບແປກໆຕາໃໝ່ໆແດ່ບໍ່? ກະແບບພຸ່ມຫຍ້າເນາະ ພຸ່ມຫຍ້າກະສວຍງາມດີເນາະ ແບບພຸ່ມຫຍ້າລຽນຕາມຫົນທາງ. ພຸ່ມຫຍ້າແບບເຂົາຕັດໃຫ້ມັນເປັນລະບຽບຫັ້ນເນາະ. ແມ່ນ ແລ້ວກະຂົວເນາະ ສະພານຂ້າມໄທລາວຫັ້ນເນາະ ແບບ ແມ່ນ ສວຍງາມ. ໃຫຍ່ແຮງບໍ່ສະພານຂ້າມໄທລາວ? ແມ່ນ ກວ້າງໃຫຍ່ແຮງ. ໂອ້. ແລ້ວກະແບບມັນກະມີຫຼາຍຢ່າງ ແມ່ນ້ຳໂຂງກໍກວ້າງໃຫຍ່ ແລ້ວກະແນມຜ່ານຂ້າງໜຶ່ງກະເຫັນຕຶກເນາະ ຕຶກເປັນຊັ້ນເປັນຊັ້ນຢູ່. ໂອ້ ແມ່ນ້ຳໂຂງນີ້ໃຫຍ່ບໍ່? ຄືກັນບໍ່ກັບຢູ່ອັນທາງສະຫວັນບ້ານເຮົາ ຄືບໍ່? ຄືເນາະ ເປັນສາຍນ້ຳດຽວກັນ. ສາວບຸພາກໍເຄີຍໄປແຕ່ສະຫວັນເນາະພີ່ນ້ອງ ເຄີຍໄປອັນ ຕອນນັ້ນກໍໄປໂຮງໝໍ ກໍກາຍໄປຢູ່ໃນຫັ້ນເນາະ ແມ່ນ້ຳໂຂງ. ນ້ອງນ້ຳຝົນນີ້ຂີ່ລົດໄປທາງລົດເນາະ ບໍ່ໄດ້ໄປທາງເຮືອເນາະ ນ້ອງນ້ຳຝົນກັບນ້ອງວາດ. ແມ່ນ ຂີ່ລົດໄປ. ແມ່ນ. ເວລາໄປທ່ຽວຫ້າງເດ້ຊະ ມ່ວນຢູ່ບໍ່? ມ່ວນເນາະ. ໄປທ່ຽວຫ້າງຄັ້ງແລກຮູ້ສຶກແນວໃດ? ຮູ້ສຶກວ່າຕື່ນເຕັ້ນເນາະ ແລ້ວກໍແປກຫູແປກຕາທີ່ເຫັນສິ່ງສວຍງາມເນາະ. ນ້ອງວາດເດ້ຊະ? ນ້ອງວາດກໍຮູ້ສຶກດີໃຈເນາະ ແລ້ວກໍແບບເຫັນຄົນຂາຍເຄື່ອງຫຼາຍເນາະ ແລ້ວກໍມີຄັນໄດເລື່ອນພ້ອມເນາະ. ບັດຄືວ່າເຫັນນ້ອງໆໄປຮ້ານໂທລະສັບນຳເບາະ ນ້ອງໆໄປເຮັດຫຍັງ? ໄປແປງໜ້າຈໍໂທລະສັບນ້ອງວາດເນາະ. ໂອ້ ໂທລະສັບນ້ອງວາດ. ແມ່ນ ໜ້າຈໍແຕກເນາະ. ແມ່ນ. ນ້ອງວາດ ໃຜເປັນຄົນອອກຄ່າໃຊ້ຈ່າຍໃຫ້ນ້ອງວາດ? ກໍພີ່ FC ເນາະ. ກໍພີ່ FC ອີກເນາະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ ທັງພາໄປທ່ຽວ ທັງອັນປ່ຽນຈໍໂທລະສັບໃຫ້ນ້ອງວາດເນາະ ກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນພີ່ FC ໃຈດີຫຼາຍໆເດີ. ແບບວ່າໃນຮ້ານກໍແບບເປັນແນວໃດ ໃນຮ້ານໂທລະສັບ? ໃນຮ້ານໂທລະສັບ ໃຫຍ່ບໍ່? ກໍບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດເນາະ ກໍແບບບໍ່ໃຫຍ່ນະ ພໍດີຢູ່ໄດ້ຫັ້ນນະ ພໍດີຢູ່ໄດ້ສາມຄົນ. ແຕ່ວ່າການແບບວ່າເຄື່ອງຂາຍເພິ່ນກ່ຽວກັບໂທລະສັບນີ້ຄົບແມ່ນບໍ່? ຄົບ. ເຄສໂທລະສັບກໍມີຫຼາຍໂລດ. ລາຄາແພງບໍ່ເຄສໂທລະສັບ? ລາຄາກະ ນ້ອງວາດກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ບໍ່ໄດ້ຖາມເພິ່ນເນາະ ລາຄາເຄສກະ. ຄືກັນບໍ່ກັບປະເທດລາວ ຮ້ານໂທລະສັບ? ບໍ່ຄືເລີຍເນາະ. ແຕກຕ່າງເນາະ ເພາະວ່າ ແມ່ນ ນັ້ນມັນຊິຢູ່ໃນຫ້າງເນາະ. ແມ່ນ. ກະນ້ອງວາດກັບນ້ອງຝົນກໍໄດ້ໄປທ່ຽວພູມະໂນລົມພ້ອມເນາະ. ແມ່ນ. ເປັນແນວໃດພູມະໂນລົມນະ? ກະເນາະ ບຸພາກໍຢາກຮູ້. ກະຄັກເນາະ ໄປກໍມີພະອັນອົງໜຶ່ງເນາະ ທີ່ແບບໃຫຍ່ຂະໜາດ ມີສາມສີ່ຊັ້ນເນາະ. ນ້ອງຝົນໄປກໍຂຶ້ນແຕ່ຮອດຊັ້ນສາມເນາະ ຊັ້ນສີ່ບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນ. ອັນກະຄັກເນາະ ແລ້ວກໍເຫັນພະຍານາກໂຕໃຫຍ່ເນາະ ແລ້ວກໍແບບຂຶ້ນໄປບ່ອນພະຫັ້ນເດ ແລ້ວກໍເຫັນແບບວິວສວຍງາມເນາະ ແນມລົງມາກໍແບບວ່າເຫັນເປັນຕຶກເປັນຕຶກ ເຫັນແມ່ນ້ຳໂຂງ ແລ້ວກໍຕົ້ນໄມ້ຫຼາຍໆຕົ້ນເນາະ ກໍສວຍງາມ ແນມລົງມາກໍ ຕາຢາກໄປອີກເນາະ. ແມ່ນ. ນ້ອງວາດເດ້ຊະ ເຫັນຫຍັງແດ່? ນ້ອງວາດກະເຫັນພະ ແບບເຫັນພະຍານາກຄືກັນກັບນ້ອງຝົນເນາະ ແລ້ວກະພະອົງໃຫຍ່ເນາະ. ແລ້ວກະພາກັນໄດ້ໄປກາບເພິ່ນນີ້ບໍ່? ກາບເນາະ. ກາບ ກໍພາກັນໄດ້ໄປກາບພະໃຫຍ່ເນາະ ແລ້ວກະພະຍານາກແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ. ໂດຍ. ແລ້ວຊຸມນ້ອງອະທິຖານຫຍັງເນາະ ຕອນໄປກາບເພິ່ນ? ກະເນາະ ນ້ອງນ້ຳຝົນກ່ອນເລີຍ ກະອະທິຖານວ່າ ອັນໃຫ້ຊ່ອງຢູທູບນະຜ່ານໄວໆເນາະ ແບບວ່າເຮັດໄດ້ຢ່າງສະດວກສະບາຍເນາະ ແລ້ວກະຄອບຄົວຢູ່ດີມີສຸກເນາະ ແລ້ວກະຫາເງິນໄດ້ຢ່າງສະດວກສະບາຍ ກະຂໍໃຫ້ຄອບຄົວມີສຸຂະພາບແຂງແຮງເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເນາະ ນ້ອງນ້ຳຝົນກະຂໍແບບນີ້. ກະສາທຸ ຂໍໃຫ້ພອນເປັນຈິງເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ. ນ້ອງວາດເດ້ຊະ? ນ້ອງວາດ ນ້ອງວາດກະໄປຂໍກະຂໍໃຫ້ຊ່ອງຢູທູບພວກນ້ອງກໍຜ່ານໄວໆເນາະ ເພື່ອໄດ້ເງິນມາຊ່ວຍເຫຼືອຄອບຄົວເນາະ ແລ້ວກະແບບອວຍພອນເລື່ອງຄອບຄົວ ໃຫ້ຄອບຄົວຢູ່ດີມີແຮງເນາະ. ນາສາວນາບ່າວກໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ, ແມ່ເຖົ້າກໍໃຫ້ໝັ້ນຍືນເນາະ, ແມ່ນ ຫາເງິນກໍໃຫ້ເຂົ້າເນາະ, ບໍ່ໃຫ້ອອກ. ສາທຸເນາະ, ສົມພອນປາດຖະໜາເດີນ້ອງໆ. ພະຍານາກນີ້ໃຫຍ່ແຮງບໍ່ນ້ອງໆ? ໃຫຍ່ແຮງເນາະ, ແບບໃຫຍ່ ກະວ່າສ່ຳໃດສ່ຳບໍ່? ຄັນຊຸມພວກນ້ອງ ອັນສ່ຳບໍ່ເອງ ວ່າແຂນອອກນີ້ກໍຫຸ້ມບໍ່ໄດ້ເນາະ, ສ່ຳບໍ່ເອງ. ແມ່ນໆ ສ່ຳນີ້ເລີຍ. ໂອ້ ໃຫຍ່ແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ. ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່ເອງນີ້ພີ່ນ້ອງ, ເຫັນບໍ່? ເຫັນ ເບິ່ງ ໃຫ້ເບິ່ງ ໃຫຍ່ສ່ຳເອງນີ້ເນາະ ສ່ຳນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ກັບຄວາມໃຫຍ່ກໍປະມານສ່ຳນີ້ເລີຍ. ໂຕໃຫຍ່ແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ. ຕອນຂີ່ລົດໄປນີ້ພວກນ້ອງກະໄປດ້ວຍຄວາມສະດວກສະບາຍບໍ່ ຫຼືວ່າເມົາລົດເມົາຫຍັງ? ກະມີເມົາໜ້ອຍໜຶ່ງ, ກະແປັບດຽວກໍເຊົາເນາະ. ແມ່ນ ນ້ອງວາດເດ້ຊະ? ນ້ອງວາດກໍເມົາຄືກັນບໍ່? ນ້ອງວາດກໍເມົາຄືກັນເນາະ, ກະມີຢາດົມຊ່ວຍເຫຼືອເນາະ. ແມ່ນເນາະ, ຄັນຊາວພູຜານີ້ກໍແບບວ່າຄັນໄປໃສນີ້ກໍເມົາຕະຫຼອດທາງເນາະພີ່ນ້ອງ, ຄັນບໍ່ເປີດແວ່ນນະ. ອັນນີ້ພວກນ້ອງເປີດແວ່ນບໍ່? ບໍ່ໄດ້ເປີດ. ນັ້ນແຫຼະ ພວກນ້ອງຈັ່ງເມົານະ. ຄັນເອົາໄປແບບເປີດແວ່ນນີ້ ມັນກໍຊິອາກາດເຂົ້າມາ ມັນຊິບໍ່ເປັນຫຍັງຫຼາຍ. ແຕ່ໜາວ ເປີດກໍໜາວ, ຂີ່ລົດໄປກໍໜາວ. ໜາວບໍ່? ເຂົາເປີດແອເນາະ. ແຕ່ຊາວມາຫາເປີດເນາະ. ຕ້ອງເປີດແອ. ຊາວພູຜາເຫັນໄປກິນເຂົ້າ, ໄປກິນເຂົ້າຢູ່ໃສຫັ້ນນະ? ກິນຢູ່ບິກ ຢູ່ບິກຊີ. ບິກຊີ. ເຂົ້າຫຍັງເກາະນ້ອງໆກິນນະ? ນ້ອງວາດນະກິນ ກິນເຂົ້າປຽກ. ເຂົ້າປຽກເນາະ. ນ້ອງນ້ຳຝົນເດ້ຊະ? ກິນເຂົ້າຜັດ. ແມ່ນ ນ້ອງນ້ຳຝົນເດ້ຊະ? ກິນເຂົ້າຜັດຄືກັນກັບນ້ອງນ້ຳຝົນ. ໂອ້ ອາຫານໂປດເນາະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ. ເຂົ້າຜັດອາຫານໂປດນ້ອງນ້ຳຝົນ. ແຊບບໍ່ ອາຫານຝີມືເພິ່ນ? ແມ່ນ ແຊບ ແບບເນາະ, ມີອາຫານທະເລເນາະ, ມີກຸ້ງ ມີປາໝຶກເນາະ. ແລ້ວກໍແຊບເນາະ ນ້ຳຝົນກິນກໍຕິດໃຈເລີຍ ຢາກໄປອີກ. ເຮັດແນວໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ນ້ຳຝົນຢາກໄປອີກແລ້ວ. ພີ່ FC ເຮັດແນວໃດດີ? ຄວາມຮູ້ສຶກທີ່ໄດ້ເຫັນຫ້າງຄັ້ງແລກ ເປັນຮູ້ສຶກແນວໃດ? ກໍຮູ້ສຶກແບບຕື່ນເຕັ້ນເນາະ, ເຂົ້າໄປກໍແບບວ່າຫຼູເລີຍຫັ້ນນະ, ແນມໄປທາງໃດກໍສະອາດເນາະ, ແຈ້ງຫູແຈ້ງຕາ. ຂຶ້ນໄປຊັ້ນເທິງ ແນມລົງມາກໍເຫັນແບບວິວເນາະ, ເຫັນແບບ ເຫັນຫຼາຍໆຢ່າງເນາະນ້ອງວ່າ, ເຫັນລົດທ່ຽວທາງເນາະ. ລົດຫຼາຍບໍ່ປະເທດໄທ? ກະຫຼາຍ. ຫຼາຍກວ່າປະເທດເຮົາບໍ່? ແມ່ນ. ບ້ານເພິ່ນກໍຊິມີລົດຕິດພ້ອມເນາະ. ແມ່ນ. ວ່າລົດຫຼາຍ. ໄປທ່ຽວຮູ້ສຶກມ່ວນແຮງເນາະ? ມ່ວນແຮງເນາະ, ແບບຢາກໄປອີກເລີຍ. ຢາກໄປອີກ. ເຮັດແນວໃດດີ? ເຮັດແນວໃດພີ່ນ້ອງ FC? ພີ່ນ້ອງ ເຮັດແນວໃດ? ນ້ອງໆ ຢາກໄປອີກແລ້ວ. ມີພີ່ FC ໃຈດີຢູ່ບໍ່ເນາະ ພານ້ອງໆໄປທ່ຽວອີກ? ນ້ອງໆໄປກໍຕິດໃຈວ່າຊັ້ນ. ຊາວພູຜາກະບໍ່ໄດ້ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ, ເພາະວ່າຊາວພູຜານະ ແບບ ຍັງໄປບໍ່ໄດ້ ມັນແພ້ອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ, ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປນຳນ້ອງໆ, ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເຫັນຫຍັງ, ເຫັນແຕ່ໃນຮູບເນາະ, ໃນຄລິບທີ່ເພິ່ນຖ່າຍມາ. ກໍຮູ້ສຶກວ່າແບບວ່າ ກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນເນາະ ພະຮູບໃຫຍ່ກັບອັນພະຍານາກໃຫຍ່ຫັ້ນນະ, ກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນພີ່ນ້ອງ, ພະຍານາກໃຫຍ່ແຮງເນາະ. ຄືວ່າໄປກໍມີການລົມກັນອີກບໍ່? ກະແມ່ນ. ລົມກັບໃຜນະ? ລົມກັບອ້າຍຜູ້ທີ່ອັນ ພີ່ FC ສົ່ງຕົວແທນມາເນາະ. ໂອ້ ພີ່ FC ເພິ່ນກໍເປັນຫ່ວງເນາະພີ່ນ້ອງ, ແມ່ນ ສົ່ງຕົວແທນມາ ແບບວ່າ ສົ່ງອັນ ຊິເອີ້ນວ່າແນວໃດເນາະ, ສົ່ງຄົນມາໃຫ້ແນະນຳທາງເນາະ. ແມ່ນ. ແຕ່ວ່າ ເພາະອັນລຸງເນາະ, ລຸງນ້ອງວາດເພິ່ນຮູ້ທາງເນາະ, ເພິ່ນແບບເພິ່ນໄປຕະຫຼອດ, ກໍເລີຍ ພີ່ FC ກໍເລີຍມາອັນແນະນຳ, ບໍ່ດົນເພິ່ນກໍເມືອເນາະ. ແມ່ນ. ກໍດີໃຈນຳນ້ອງໆຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ທີ່ໄດ້ໄປທ່ຽວ, ໄດ້ເປີດຫູເປີດຕາເນາະ, ນ້ອງໆກໍບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອເນາະ. ແມ່ນ. ກະຂໍຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ FC ຝັ່ງໄທເນາະ ທີ່ໃຫ້ໂອກາດນ້ອງໆ ໄດ້ອອກຄ່າໃຊ້ຈ່າຍໃຫ້ນ້ອງໆໄດ້ໄປທ່ຽວເນາະ, ນ້ອງໆກໍແບບດີໃຈຫຼາຍ. ແມ່ນ. ກະຕໍ່ໄປກະໃຫ້ນ້ອງໆຂອບຄຸນ ພີ່ FC ເນາະ. ໂດຍເນາະ ນ້ອງນ້ຳຝົນກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນ ພີ່ FC ເນາະ ທີ່ອັນອອກຄ່າໃຊ້ຈ່າຍໃນການໄປ ອັນທ່ຽວຄັ້ງນີ້ຂອງນ້ອງນ້ຳຝົນກັບນ້ອງວາດເນາະ. ນ້ອງນ້ຳຝົນກໍຂໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆ, ນ້ອງນ້ຳຝົນກໍຂໍອວຍພອນໃຫ້ ພີ່ FC ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງເນາະ, ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ, ເງິນໄຫຼນອງທອງໄຫຼມາເນາະ, ຢູ່ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊໃຫ້ແກ່ລູກຫຼານເນາະ, ໄປທາງໃດກໍປອດໄພເນາະ. ກໍຂໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆ. ນ້ອງວາດເລີຍບັດນີ້. ເນາະ. ນ້ອງວາດກໍຂໍຂອບໃຈ ພີ່ FC ເນາະ ທີ່ແບບອອກຄ່າໃຊ້ຈ່າຍໃຫ້ພວກນ້ອງໄປທ່ຽວຢູ່ມຸກດາຫານເນາະ, ກະເປັນຄັ້ງແລກທີ່ພວກນ້ອງໄດ້ໄປເນາະ, ກະຂອບຄຸນຫຼາຍໆ. ນ້ອງວາດກໍຂໍອວຍພອນໃຫ້ ພີ່ FC ຈາກຝັ່ງໄທ, ກະຂໍອວຍພອນໃຫ້ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ, ຢູ່ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊ, ແລ້ວກະ ຫາເງິນໃຫ້ເຂົ້າບໍ່ເນາະ, ບໍ່ໃຫ້ອອກເນາະ, ໃຫ້ເຂົ້າຢ່າງດຽວເນາະ, ໃຫ້ເຮັງໆປັງໆເນາະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ. ມື້ນີ້ນ້ອງວາດ ກໍແບບ ບໍ່ສະບາຍປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ ມື້ນີ້ກໍລົມ ວິນຫົວ ເພິ່ນກໍເລີຍ ແລ້ວກໍເຈັບຫົວ ເພິ່ນກໍເລີຍຕິດອັນນີ້ເນາະ ຕິດຢາ ແມ່ນ ສ່ວນແມ່ນ້ອງນ້ຳຝົນກໍຄາວຽກເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຊວນເພິ່ນມາເຂົ້າຄລິບນຳເນາະ ພີ່ມານແມ່ຂອງນ້ອງນ້ຳຝົນກໍໄປດ້ວຍເນາະ FC ແມ່ນ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຖາມຊ້ຳ ເຮົາກໍໄດ້ຖາມແຕ່ນ້ອງໆເຮົາສອງຄົນເນາະ. ມາຮອດນີ້ກະເປັນເວລາພໍສົມຄວນແລ້ວເນາະ FC ກະຊິໄດ້ໃຫ້ນ້ອງໆກ່າວຈົບຄລິບເລີຍເນາະ. ໂດຍເນາະ ມາຮອດນີ້ນ້ອງນ້ຳຝົນກະຊິໄດ້ຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ ນ້ອງນ້ຳຝົນກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນພີ່ FC ທີ່ເບິ່ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບຄລິບ ກະຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງນ້ຳຝົນ ນ້ອງວາດເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປ. ມາຮອດນີ້ນ້ອງນ້ຳຝົນກັບນ້ອງວາດກໍຊິຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ. ບາຍບາຍ. ບາຍບາຍ.